Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Алай 2014 лагьай йисан 11 лагьай ноябрдиз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда чӀехи алим ва арифдар Алкьвадар Гьасан эфендидин 180 йисаз талукьарнавай вакъиаяр кьиле фена. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, абур галай-галайвал къалурда. Алай 2014 лагьай йисан 11 лагьай ноябрдиз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда зурба алим, арифдар хьайи Алкьвадар Гьасан эфендидин 180 йисаз талукьарнавай вакъиаяр кьиле фена. Пакама сятдин 10 я. Кьасумхуьруьз физвай Советское хуьруьн къекъуьндал чӀехи шаир СтӀал Сулейманаз хкажнавай гуьмбетдин вилик райондин руководитель Нариман Абдулмуталибов кьиле аваз, райондин администрациядин жавабдар къуллугъчийри, райондин интеллигенциядин векилри патарилай хквезвай мугьманар къаршиламишзава. Кьавалчийри тамамарзавай хуш авазри къе ина чӀехи ва шад вакъиаяр кьиле физвайди тестикьарзава. Мугьманар атана кӀватӀ хьайила, абуру вирида чӀехи шаирдин гуьмбетдал цуьквер эцигна ва санал шикилар яна. Пожалуйста, не мешай, да. Пожалуйста, не мешай. Это наш Сулейман. Сулейман, да. Идалай гуьгъуьниз кьиле райондин руководителар аваз атанвай мугьманарни галаз вири Гьасан эфендидин ватандиз рекье гьатна. Ина Алкьвадрал чка-чкадал арифдарди лагьай камаллу келимаяр кхьенвай лозунгар, плакатар ава. Сифтени-сифте мугьманар вири Гьасан эфендидин сур авай куьгьне сурарал рекье гьатна. Инал сурун кьилик хуьруьн фекьиди Къуръандин аятар ва дуьа кӀелна. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الفاتحة. Гьасан эфендидин сурал чи передачадин куьмекчи, вични бажарагълу жегьил шаир Владик Батманова и макъамдикай менфят къачуна шаир Сажидин Саидгьасановагай чӀехи арифдардин юбилейдин гьакъиндай баянар гун тӀалабна. Ингье ада вуч лугьузватӀа. Кавказдин сергьятда Бакихановал алатайла кьвед лагьай кас я Гьасан эфенди и тарихдин рекье. Алай йисуз чна ам дидедиз хьайидалай инихъди 180 йис къейд ийизвайла, чаз Гьасан эфендиди тунвай кьван девлет, чавай абурун кьил акъудиз хьанва, чи алимрин вилик са хейлин шейэр кума. ГьакӀ ятӀани Асари Дагъустан, Дагъустандин тарих Гьасан эфендиди хьиз авунвай са касни гьелелиг авач. Чи алимриз еке тир дережа хьанва, адалайни къецел Крачковскийди, еке тир дережа авай переводчикри Гьасан эфендидин кхьинар, гьадан алакьунар зурбаз гьисабнава, гьада гзаф зурба къимет гана. Гьасан эфендиди вич Ярагъ Мугьаммедан халисан хтул тирди тестикьарна, гьа кардалди чун гзаф шад я. Гьа и несил Мугьаммед Ярагъидилай агъуз алатайла, гзаф тир алимар, гзаф шаирар, гзаф ихьтин арифдарар, инсанар тунва. ГьакӀ хьайила и сувариз къейднавай са гъвечӀи шиир ава, гьа шиирдай са кьве куплет кӀелда за. Лезги халкьарин кьилер тур вине, тамаш шумуд кас аватӀа куьне, абурукай сад чирвилин нине, арифдар инсан Гьасан эфенди, Алкьвадар масан Гьасан эфенди. Авам девирдихъ чӀугур кас дяве, жавабдар къуллугъ кьур вичин хиве, Ярагъ Мугьаммед шейхинин неве, арифдар инсан Гьасан эфенди, Алкьвадар масан Гьасан эфенди. Етим Эминни Мамрач Къазанфар, лезгийриз цӀийи туькӀуьраяр фар, шииратдин гад, тарихдин гатфар, арифдар инсан Гьасан эфенди, алкьвадар масан Гьасан эфенди. Савадлувилихъ авуна ният, дуьзвилин рекье чӀугур азият, машгьур авур кас Куьре вилаят, арифдар инсан Гьасан эфенди, алкьвадар масан Гьасан эфенди. Шумуд са тесниф туна чаз девлет, уях хьун патал чи лезги миллет, гьахъсуз суьргуьнда чӀугур кас зиллет, арифдар инсан Гьасан эфенди, алкьвадар масан Гьасан эфенди. Али, Готфрид, чи Абдусалам, шумуда машгьур авуна алам, гьар са илимдин къачугъай улам, арифдар инсан Гьасан эфенди, алкьвадар масан Гьасан эфенди. Сажидинивай кьаз тахьай тӀварар, шумуд бегьердин амада тарар, дагъви тарихдин экуьнин ярар, арифдар инсан Гьасан эфенди, алкьвадар масан Гьасан эфенди. Идалай гуьгъуьниз абур вири ина кардик квай Гьасан эфендидин музейдиз хтана. Музейдин директор юлдаш Гьуьсейн Гьуьсейнова музейдин хазина тир ктабрин, шикилрин ва жуьреба-жуьре шейэрин гьакъиндай баянар гана. Литература Гасана Алкадари. Самого Гасана Алкадари. Вот Гасана Алкадари, вот слева, вот на портрете Гасана Алкадари, его ряд фото. Здесь вот современники Гасана Алкадари, среди которых Бакиханов, Магомед Мирза Мавраев, Зейналбек Тагиев, Услар, генерал-филолог. Алкадари в своём «Асари Дагестане» пишет о своих современниках, а также о ушедших педагогах, как он их называет, учёных, преподавателях, об умерших и здравствующих учёных, преподавателей, дагестанцев. Мы многим этим в эти сёла послали, письма послали, и нам сейчас отвечают, потомки с гордостью отвечают о своих предках, знаменитых предках, которых знал, о которых писал, с которыми переписывался Гасан Алкадари, которые нашу прославили нашу дагестанскую педагогику, наше дагестанское просветительство. Там «Диван аль-Мамнун», «Джираб аль-Мамнун», и вот книги, которые вышли в последние годы, «Асари Дагестан» в 9 году переиздан, вот в 14 году, вы сейчас получите эту книгу в дар тоже, «Асари Дагестан» переиздан уже в 14 году, 180-летию Гасана Алкадари. Здесь его личные вещи находятся, вот. Такая же трость находится в Ясной Поляне. Мы переходим в второй зал, зал библиотеки Гасана Алкадари. Библиотеки не сохранилось, но сохранились списки этой библиотеки, перечень библиотеки Гасана Алкадари. Это библиотека, вот перечень, это и автограф этой библиотеки, списков есть. Мы восстанавливаем по спискам. Восстанавливаем библиотеку Гасана Алкадари. Много мы приобрели книг с помощью нашего дорогого, уважаемого Амри Рзаевича. Вот здесь книги. Здесь редкие книги есть в этой нашей библиотеке. «Дербенд-наме» 851 года издания, в Санкт-Петербурге изданные книги, двухтомник, Имам Музамудинович подарил нам, который и построил этот музей, который сейчас тоже помогает музею. Ещё другой «Дербенд-наме», вот, 98 года издания. ЧӀехи арифдардин музейда сиягьат кьиле фейидалай гуьгъуьниз Владик Батманова райондин кьил юлдаш Нариман Абдулмуталибовай Гьасан эфендидин 180 йисаз талукьарнавай мярекатдин гьакъиндай баянар гун тӀалабна. Нариман Шамсудинович, гьелбетда, сифте нубатда гьа и чна къейд ийизвай Алкьвадар Гьасан эфендидин юбилейдин гьакъиндай квевай вуч лугьуз жеда, гьикӀ лагьайтӀа и дережадиз и мярекат кьиле акъудун патал сифте нубатда куь зегьметдин нетижа я. Им чӀехи алим, чӀехи тарихчи, чӀехи зурба кьегьал рухвайрикай сад я чи халкьдин, чи халкьдин ярх символрикай са символ я. Гьелбетда, Алкьвадар Гьасан эфендидиз са патахъай хьайитӀани гьуьрмет авун, адан руьгь рикӀел хкун, ада чӀугунвай зегьмет илимдин жигьетдай, инсанвилин жигьетдай, гьукумдарвилин жигьетдай гьар са къуллугъвилин кӀвалахрикай сад хьана кӀанзава. Чун исятда музейдин сергьятра ава, Алкьвадар Гьасан эфендидин музей эцигна 2009 лагьай йисуз чи кьегьал рухва Имам Музамудинович Яралиева. Ина гьар йисуз къвердавай музейди вичин акунарни гуьрчег жезва, вичин экспонатарни артух жезва. Лагьана кӀанда хьи, районда тешкилнава оргкомитет са 7 варзилай вилик. Оргкомитетди пландал бинелу яз бегьем кӀвалахар тухванва школайра, жуьреба-жуьре мярекатар тухвана Алкьвадар Гьасан эфендидин ирс хкажун патал, адаз къимет гун патал, гьам аялриз чир хьун патал. Районда ихьтин мярекатар тухванва. Инал «Куьредин ярар» чи творческий объединениеди, яратмишунри, ихьтин десте, абуру акъуднава бюллетень, чи куьмекдалди акъуднава Алкьвадар Гьасан эфендиди лезгидал авунвай таржума «Асари Дагестан», им тарихдин сифтегьан ктаб тир, мусурман дин Дагъустанда раиж хьайидалай кьулухъ, сейли хьайидалай кьулухъ, 19 лагьай асирдал къведалди ина тарих ганва Дагъустандин. Ихьтин ктаб акъуднавай тир «Лезги газетди», ктаб ва газетда акъуднавай тир гьар са нумрадай ихьтин чӀухар таржумадин. Гьа таржума яз ктабда кӀватӀна, гьа ктаб акъуднава. Къенин научно-практический конференция тухуни гьа и крарин нетижайрин вини дережадин ихьтин кӀвалах я. Дагъустандин научный макандин векилар атанва са 20-30 кас, алимар атанва, Алкьвадар Гьасан эфендидин тарихдал машгъул тир, гьам ахтармишзавайбур, археологар ва жуьреба-жуьре мугьманар атанва. Алкьвадар Гьасан эфендидин вичин мукьва-кьилияр атанва. Яни заз лугьуз кӀанзава, им чӀехи сувар я, неинки чи район патал, неинки чи халкь патал, им Дагъустандин чӀехи сувар я. Алкьвадар Гьасан эфенди гьамиша гьуьрметдиз лайихлу инсанрикай я, гьам чӀехи дагъустанви я, гьам чӀехи дуьньядин ихьтин инсанрикай сад язва. Музейда сиягьат кьиле тухвайдалай гуьгъуьниз вири Кьасумхуьрел хтана. Ина Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай медениятдин дараматда Гьасан эфендидин уьмуьрдиз ва яратмишунриз бахшнавай илимдин конференция кьиле фена. Конференция райондин кьил Нариман Абдулмуталибован докладдилай башламиш хьана. Дорогие наши гости, уважаемые коллеги, сегодня Сулейман-Стальский район отмечает знаменательную дату, жители района отмечают эту дату, 180 лет со дня рождения великого сына Дагестана Гасана-эфенди Алкадарского. Гьуьрметлу мугьманар ва районэгьлияр! Къе СтӀал Сулейман районди ва районэгьлийри Дагъустандин баркаллу хва Алкьвадар Гьасан-эфендидин 180 йисан юбилей къейдзава. Алкьвадар Гьасан-эфенди Дагъустандин чӀехи алим, тарихчи, шаир, публицист ва виридаз малум общественный деятель хьана. Винидихъ къейд авур рекьерай сеняткар тир. Гьеле жегьилзамаз Куьре ханлухдин секретарь яз Гьасан-эфендидин кьилин макьсад анжах гьахъвал хуьн тир. И макьсаддиз ам вичин уьмуьрдин эхирдалди вафалу хьана. Гьахъ-адалат ада вичин яратмишунра ва кӀвалахдални хвена. Лагьай фикирдиз къуват яз лугьун хьи, сифте Табасаран райондин суддин член яз, гуьгъуьнай суддин регьбер яз, ахпа Табасаран райондин кьиблепатан секретарь, наиб хьанайтӀани, алим Алкьвадар Гьасан-эфенди гьамиша багъри халкьдиз мукьва тир. Халкьдин рикӀел алама ам. Чи районрин агьалийриз Алкьвадар Гьасан-эфенди неинки са алим, шаир, тарихчи хьиз чизва ва гьакӀни халкьдиз ам мукьва инсан хьиз, чпин дерди-гьалдикай хабар кьадай ва кар туькӀуьрдай кас хьиз чида. Чи кьилин везифа адакай ибарат я хьи, гележегдин несил патал Алкьвадар Гьасан-эфенди рикӀел хуьн ва рикӀел хкун я. И наша главная цель — помнить Гасана-эфенди Алкадарского, чтить во имя будущих поколений. Нариман Абдулмуталибова конференция кьиле тухун ДНЦ-дин РАН-дин востоковедениедин отделдин заведующий Махач Мусаевал тапшурмишна. Гьасан-эфендидин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай суьгьбет авурдалай гуьгъуьниз ада гаф вич арифдардин сихилрикай тир, чӀехи алим Амри Рзаевич Шихсаидоваз гана. Разрешите поздравить вас с сегодняшним праздничным днём, когда мы отмечаем 180-летие со дня рождения выдающегося дагестанского учёного, поэта, просветителя, основателя и руководителя медресе Гасана Алкадарского. Ихтияр це заз квез зурба арифдар, алим, шаир, тарихчи Алкьвадар Гьасан-эфендидин 180 йисаз талукьарнавай къенин сувар мубаракдай. Алкьвадар Гьасан-эфенди 18-19 лагьай асиррин Дагъустандин эдебиятдин зурба векил ва гьакӀни руьгьдин, миллетдин, дуствилин, азадвилин, гьуьрметдин давамчи хьана. И манаяр эдебиятда 18-19 лагьай асирра гзаф вилик фена. 19 лагьай асир Дагъустандин эдебиятда къизилдин асир я. А асирда чӀалан жигьетдай, диндин рекьяй ва гьакӀни шииратдин кӀватӀалар акъатна. Алимар тир Ярагъ Мегьамедан, Мугьаммед ал-Карахидин, Къази-Къумукь Абдурагьманан, Шуайб-эфенди Буганидин ва маса алимар, философрин тӀварар машгьур хьана. Алкьвадар Гьасан-эфенди Дагъустандин зурба алим, тарихчи, правовед, философ ва арифдар тир. Заз сифте кьве гаф адан яшайишдикай, уьмуьрдин рекьикай лугьуз кӀанзава. Алкьвадар Гьасан-эфенди 1834 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин гилан Унцукульский райондин Балахи хуьре дидедиз хьана. Адан фамилия Алкьвадар квез виридаз малум я. Куьре округдин гилан СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин вичин ватан тир Алкьвадар хуьруьхъ галаз алакъалу я. Ам 1910 лагьай йисуз рагьметдиз фена. От селения Алкадар Кюринского ханства, ныне Сулейман-Стальский район, это родина Гасана Алкадари. Нубатдин гаф РАН-дин, ДНЦ-дин, ИЯЛИ-дин директор юлдаш Мегьамед Мегьамедова къачузва. Дорогие друзья, мне сегодня очень приятно присутствовать на конференции, приуроченной 180-летию со дня рождения выдающегося... Истеклу тир ярар-дустар, зун гзаф шад я къе лезги халкьдин камаллу хва, чӀехи дагъустанви, Алкьвадар Гьасан эфендидин 180 йисаз талукьарнавай илимдин конференциядин ва 2009 лагьай йисуз Гьасан эфендидиз музей ачухдай йикъан иштиракчи хьунал. Къе чавай Гьасан эфендидин руьгьдин девлетлу ирсиникай рахаз жеда. Дагъустандин алимар ва чи республикадин сергьятрилай къецени чпин кар кьиле тухузвай чи ватандашар тир алимарни Алкьвадар Гьасан эфендидин вилик къени буржлу я. Гилани Алкьвадар Гьасан эфендидин яратмишунрин академический словарь чапдай акъатнавач. Лагьана кӀанда хьи, машгьур востоковед, алим Амри Шихсаидова лагьайвал, гьеле академический словарь акъат тавунмаз чавай Гьасан эфендидин вири девлетлу ирс жагъанва лугьуз жедач. Мы не можем говорить о том, что его наследие в наших руках. Идалай гуьгъуьниз Алкьвадар Гьасан эфендидин яратмишунар фарс ва туьрк чӀаларал филологиядин илимрин кандидатар тир Патимат Алибековадини Азиз Мирзабекова кӀелна. دلفریبی از عندلیب بوستان آمد به گوشم با نغمه‌های الوان. Очаровательный голос соловья из сада сегодня донёсся до моих ушей трелями радужными. В заключение приводятся цели и желания самого автора, при этом принижаются собственные достоинства. Я цитирую: «Я сказал, ради веры, которую люблю всей душой, желаю вместе с ищущими высшую истину следовать учёным мужам, обладающим познаниями, хотя я относительно имеющихся познаний подобен голой иве». В плане стилистики касыда Алкадари соответствует классическим канонам персидской поэзии. Стихи очень мелодичны, красивы, легки, являются ярким образцом поэтического мастерства. В построении касыды и газели Алкадари следует канонам персидского стихосложения. Среди произведений последнего периода Гасан Алкадари особое место занимает стихотворение, написанное на тюркском языке, «Жизненный путь». Это стихотворение ценно и как художественное произведение, и как документ, раскрывающий некоторые факты, относящиеся к жизни самого автора. «Жизненный путь» по жанру мухаммас. Это поэтическое произведение Гасан Алкадари можно назвать маленькой поэмой, биографией. Ахпа гаф Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдин директор Гьуьсейнов Гьуьсейназ гузва. Самое главное то, что Гасан Алкадари оставил нам уроки. Уроки, протяжённые во времени. Протяжённые во времени, со времени, в котором он жил. Виридалайни кьилинди Алкьвадар Гьасан эфендиди чаз тунвай тарсар я. Вич яшамиш хьайи аямдин, вичи яратмишай девирдин тарсар. Къе чаз ахьтин мумкинвал ава хьи, а касдин тӀвар мад сеферда рикӀел хкидай. Инал Нариман Салмановича гзаф ажайиблудаказ Алкьвадар Гьасан эфендидин тарсарикай суьгьбет авуна. Абурукай сад компромисвилин, яни меслятчивилин тарс я. Дугъриданни, компромисвилин тарсар чаз кьит я. И жигьетдай РАН-дин академиядин чӀехи алим Абдусалам Гьуьсейнова МГУ-дин философиядин факультет акьалтӀардайла, Алкьвадар Гьасан эфендидин яратмишунра къизилдин юкь тӀвар алай дипломдин кӀвалахдани а месэла къарагъарнава. А къизилдин юкьваз Абдусалам Гьуьсейнова вичин уьмуьрдин са чӀехи пай серфна. Алкьвадар Гьасан эфендиди светский мектебар тешкил авурла, медресейривай яргъа тахьун меслят къалурна. И рекьи инсаниятдиз кьве рекьяй чирвал къачудай мумкинвал гузва. Абдусалам Абдулкеримович. У него золотая середина и в вопросах просвещения. Организовав светскую школу, он не разрушает медресе. Они функционируют рядом, как и всё остальное в жизни. Идалай гуьгъуьниз Дагъустандин жадидрин ирс темада тарихдин илимрин кандидат Шамил Шихалиева рахунар авуна. Ну, как известно, Мирзаич тоже говорил, основные его фетвы собраны в книге «Джараб аль-Мамнун», и я обратился к этой книге, прочёл эту книгу и выделил наиболее такие характерные фетвы его, которые показывают его, как бы, как европейцы говорят, его бэкграунд, то есть на что он опирался, на какие источники он опирался и какова была его такая религиозная идентичность. Был ли он джадидом, или же он продолжал традиции традиционной дагестанской школы фикха. Его заслуга заключается в том, что он попытался, и в некоторой степени даже ему удалось восстановить эти лучшие дагестанские медресе образца 18-го века. Нубатдин гаф Кеферпатан Кавказда ЮНЕСКОдин кафедрадин заведующий Гуьлчура Саидовадиз гузва. Вот я сразу картину, которую от всего нашего города с любовью к памяти. Заз савкьват яз чина Дербентдин суьрет авай и шикил чи вири дербентвийрин патай еке гьуьрметдивди бахшиз кӀанзава. Лагьана кӀанда хьи, Гьасан-эфендидин чи шегьердихъ галаз хьайи алакъаяр рикӀиз тӀардай, туькьуьлбур хьанайтӀани, гьикӀ лагьайтӀа, ам Дербентдин дустагъда ацукьнай. Амма а девир акьван берекатлу хьанай хьи, дербентвийрин рикӀерин деринра ацукьнава. ГьакӀ хьайила, зун пара шад я къе и мярекатдал квез и савкьват багъиш авунал. Заз рикӀел хкиз кӀанзава хьи, Алкьвадар Гьасан-эфендидин яратмишунар акьван къиметлу я хьи, гьатта ада вичин девирда пачагьдин офицерриз кхьей чарарни инсанрин сиверай сивиз чкӀана. Абур за ТӀайибов Давуд оглудин мецелай магнитофондин лентиниз къачунай. Прочёл, он 1922 года рождения, ныне покойный. Я записала на магнитофон. Шаир Фейзудин Нагъиева чӀехи шаир СтӀал Сулеймана Гьасан-эфендидиз бахшна кхьенвай шиир кӀелзава. Эпиграфом взяты слова Сулеймана Стальского, где он объявляет: Алкадар — это родина науки. «Гьелбет, я жи мулкуниз дар, ам за чидач авай кьадар, гена пис туш хьи Алкьвадар, илимдин тарсар», когда Сулейман Стальский говорит. Чи илимдин кутурди багъ хьана вун, Гьасан-эфенди, ви килфетар артух хьуй сагъ, суваб тур инсан, эфенди. Абдуллагь-эфенди другул, Мегьамед Ярагъид хтул, лезги чилин эдеб, акьул, кьакьан я ви сан, эфенди. Вуна туна ажеб веси, Аллагь чина такун гьаси, суваб кардин хьун иеси тушни хупӀ масан, эфенди. Ахлакьни чӀал, руьгьдин девлет, мерд рухвайри хуьда гьелбет, ватанни чӀал хвейи миллет жи рикӀ туш, Игьсан-эфенди. «Диванул Мамнун», ви улуб, чи эдебдин хьана кӀалуб, авур шумуд илим магълуб, илимдин аслан, эфенди. ЧӀалар бул: туьрк, араб, урус, рахадай вун тийиз хулус, Урусатдин рехъ кьун дуруст акуна хъсан, эфенди. Квахьдач ви ирс, барка кӀвалах, ийизва вал халкьди дамах, артухзава илми булах, марф абилейсан, эфенди. Чан сагъ. Спасибо. Межлис давам жезва. Нариман Рамазанова, Сажидин Саидгьасанова, Сурея Исламовади ва Майисат Керимхановади Гьасан-эфендидин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай, ада чи халкьариз тунвай зурба ирсиникай, алай девирда адан важиблувиликай маналу рахунар авуна. Гьа иналди Кьасумхуьрел чӀехи арифдардин хайи йикъаз талукьарнавай илимдин конференция эхирдал къвезва, амма и жигьетдай мярекат райондин ва патарилай атанвай музыкадин устадри концерт гуналди давам хьана. Готфрид Алиевич Гасанов, фортепиано, «Танец дружбы». Исполняет Залике Шихмурадова, студентка первого курса Дербентского музыкального училища. Пожалуйста, встречаем. Фортепиано. Исполнитель — Светлана Алибекова, преподаватель Дербентского музыкального училища. Лезгинские народные мелодии в обработке Готфрида Гасанова. Исполняет заслуженный работник культуры Республики Дагестан Имануллах Гюльмагомедов. Национальная гармонь. Письмо Даниялбеку Дербентскому. Гасан Алкадари. Читает артистка Лезгинского государственного музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского Амалия Керимова. Ви чарци, эй Даниялбек, авуна чи гуьгьуьл кубан. Ам кӀелиз шад хьана ина дустагъдавай гьар са инсан. Сифтедай ам Кирсановдиз акъатнавай, чи дустари кӀелна а чар, шад хьана чеб Абдулжалил, Гьуьсейн, Имран. Анай абуру ракъурна зал а чар, хьурай лугьуз зун шад. Гьелбетда, багьа чарци рикӀиз шадвал гана гьикьван. Гагь шиирдал, гагь несирдал кхьенвай чар кьиляй-кьилиз, мирваририз ухшар авай гьар са гаф тир инжи, мержан. Арабдал тир вич несирдал кхьенвай пай а хуш чарцин, шиирарни туьрк чӀалал тир, ажеб гуьрчег, ажеб хъсан. Са гафуналди, куь чарци шадарна чи рикӀер михьиз. Къуй рази хьуй квелай даим цаварал алай азиз Рагьман. Кьве дуьньяни куьн паталди женнетдин багъ-бахча хьурай. Сад Аллагьдиз мемнунани хьурай даим дярин ван. Попурри лезгинских народных песен. Исполняет Жасмина Габибуллаева, артистка Лезгинского государственного музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского. Пожалуйста, встречаем. Гасан Алкадари. «Эй, пери». Читает артист Государственного лезгинского музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского Казбек Думаев. Эй, перина, вил вегь гила, алукьнава мублагь гатфар. Мишекъат тир кьуьд акъатна, ажеб хуррам хьанва рузгар. Къацу атлас къуьнерик кваз такабурлу я шиш дагълар. Цуькверивди диганаваз цӀийи свас хьиз ава багълар. Амма гегьенш дуьнья хьанва вун галачиз зи рикӀиз дар. Акъвазнава зун ви рехъ хуьз, акваз кӀан я заз ви дидар. Агьузардиз яб це вуна, инсаф ая, эй кӀани яр. ГьикӀ безетмиш хьанватӀа аку гьар са багъни бустан, накь кьуру тир чуьллер гила саки женнет я авадан. Назлу дилбер, ви дидардихъ тамарзу я гьар са инсан. Ви гьасретдай мани лугьуз зилда ава билбилдин ван. Композитор Маина Абдулмуталибова, стихи Лейлы Османовой, песня о районе, солист Эрзиман Османов. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, гуьледин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, гуьледин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район ви тӀвар даим хьуй вине. Гьа икӀ, алай 2014 лагьай йисан 11 лагьай ноябрдиз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кьиле фейи чӀехи арифдар, алим, камалэгьли Алкьвадар Гьасан эфендидин 180 йисаз талукьарнавай мярекатар эхирдал къвезва. Куьн сагърай.